Walikiwa. Jilatanaka, kullakanaka, jikxatastan Oruro, Bolivia markana. Kullaka aljt'askataña suma junt'u qulla umanaka, muxsa umanaka. Ukhamasti. Alimento. Alimento, manq'a, suma manq'a. Aljt'askataña. Kullaka, kuna sutimaxa? Irenea. Qawqhapachas uñt'xta aka DXN sarnaqta? Suqta mar naya umta. Aya. Kunas usutayäta? Iqi. Purak usuta, purak usuntatarikwa. Ukatsi. Iqi usutaraki. Cuerponak usuta ukhamaya. Ay. Kunjamana, kunanak umasinsa walipta? Taqpach alimentonak umasasa walipta. Nayra utjanu Cocozhi, 2 en 1, 3 en 1, espirulina, ukanak utjanu. Purapat ukanak umta. Nayra ukanakaki utjanxa. Ukanakaki utjanxa. Jichhaki puriniski yaqhanaka. Ay, jichhaki puriniski yaqhanaka. Kusa producto pach umayat. Ukat uk umasin janikit kuna p'iqinaks usuykiyatam? Q'alallak usuntaytu, ni hospitals apantaytu, niraki jiwarakta. Uka mismokiraki ukat qullasxarakit. Ukat janit sustjaskta? Jani aparparakta, pamar aparparakta. Jani umxayätati? Jani umxayät. Ayras jayatay. Qullqi jan utjxänti ukat, jani umxayät. Ah, ya. Ukat qullasin layku umxatxatay wistatan. Wiltata yasta ni atxti. Sarnaqasin cuerpo aljatki. Ukata yasta wilta ni umantakirakti yasta. Qallqat aljañ yasta. Enero pay. Chakam aljasiskti yasta. Kunjamas uñt'awaytaxa aka DXN qulla? Hermana Nati uñt'ayitu. Uka usutan, este, leucemia usuni. Leucemianinti? Ukaninpi, hermana. Desahuciatan, este, hospitalan desahuciapxi. Ni utjxän, jani qulla utjxänti jupataki. Utjxän jupataki qullax. Jay ukatpi, ukham uka hermanorux uñj. Wal suma tawaquyxatan, ukat yasta jupa ukham sisqitu, suma akam qullasmi, yasta mä producto umasnana akam qullax, jaktawayxtas. Jay ukat jupa irpitu, ukat ukham jatna uñt'awit, uka qulla, uka productonak. Ay. Ukaki, hermano. Ya ves, ukacha jupa walikixi. Jupax kun, Malasia sarxi, viaje sarxi. Ay. Malasia sarxi, hasta. Yaqha markanakar uñt'iri sarxi. Taqicha jupa viajawixi. Avionanakata. Avionanakata pasarawixi. Qullqi ukhamaraki llamayt'askiya. Ukhamaraki kun susil patakiakitas. Tantas. Ay, kuñasa chanaya ukham. Trabajasisa sakar kun jatatax. Ukhamaraki jumax llamayuña munarakta qullqi. Ukhamaraki mun. Ukatay aljasiñar purta. Mira que tanto importante que qullqi pienso ser ganañas, ¿no? Nayjam usutanaka jaktarak, sanukanak umasisna sasaki na pensamiento ni otra. Say. Ni pensamiento ni sose qullqi ganañanaka pensamiento ni otra. Ah, walikiraki. Walikiña, uka chuyma walikiña, cuerpo walikiña, ukay muntanxa. Ukay munta, porque nayjam usutanaka utjakirakchi walxaniwa. Saya. Ay, ukham uka productonaka umasisna jaktak, jaktas, jaktasansista, nayaskik para qullt'asansista. Ukat jaqinakar arxayta, kamsaptamsa? Ukat yaqhip saskarakitu, kunaka qullanaka umasnanaxa sunsit usutat. Willtat usuntatat, jani munkti, esto, basuraru warta sasapxi. Basurar willtat na, jani munkti, aka umaña, kuna sunsirasakanaka sasa parlapxi. Ukanakar yäqañaspati? Ukat saskta jiwañ munasa jiwaskmay sista. Nani jiwañ munkti todavía. Diosaru sirviñakina todavía. Saya. Ukat jani munkti. Aka qullanakampi qawqha jaqinakarjamas yanapt'axtaxcha? Ukham jutapxi, umasiri ukham yasta, ukham wal sunguriti yasta, unt'asiwayasa ukham juntos, taqichi viajepanak wal testimonionaka utjaraki. Sapxarakpachatamay, waliptayitu, qullitu, sasina. Unt'asiña, hasta alimento ichxaysas, hasta testimonio utjanakaraki, yaqhip mal testimonio sarak, bueno testimonio sarakiw. Ay. Jichha kamsasmas tawaq waynanakar, yaqhipanaka jichha uñjapchini aka, kamsasmas, akanakam sartapxaspati, umapxam sasma, kamsasas iwxasmaxa? Waynanaka trabajapxsan, porque jani waynanakataki trabajos utjkiti, a veces inapini profesional askapkis. Jani ukhama institucionanaka kuna trabajonakas utjkiti, entonces, aka producto aljasisap ukham hasta mistupxsan, nayraqata sasna, uka pensamiento utjaki. Wali kullaka, wali jallallt'awayta. Kamsasap rakarka, ukar jutapxam umirsap sasmas jichha. Maya sistaka calle Tejerina, esquina Adolfo Mier. Ukar jutam sartay. Ah, ukar jutap. Jawilla, jawilla, jutapxam. Jutapxata, uka casero parxt'aski aktana. Umt'asir jupa, jutapxata. Junt'uma, waliki, jikisiñkama.